Assalamu alaikum. Wa alaikum, woniri bon. Jooni on innay mo tun so. Alhaji Usman Keji on jeeyi yo joɗɗinanal ngal ɗon haa tuma nonni o lawo naɓay ɗo kaka ɗum yiyata ko dendirama makko. Ɗum déjà mi waɗi numéro Hajja Ruqiyata on e magga. Mi haalnay mo ko Hajja Ruqiyata hendoke. Mi tanƴini noon, ɓen ɗon si ɓe hendike, ɓe yiyata ma fii mum, ɓe waaway etaade humpondiro. Awa, on jaaraama. La région de Labé est la région la plus pauvre de Guinée. Aucune industrie, aucune usine, absolument rien. Mais c'est ça la pauvreté. L'aéroport de Labé est un aéroport international qui a une piste reconnue, dont les dimensions sont reconnues. Mais l'entreprise adjudicataire de ce marché est en train de diminuer les dimensions de la piste. Jamme kisiyee mon, mi salmini on, mo bee innde mum e yettoore mum, kala ka tolorɗon, Alla ɓeydi jam, ka ɓeynguureeji, ka ɓalli, e ka jawle. Elaas Safiullaahi, e mokobaaɓe, e cadre ɓe, yeeso gouverneur Labe on, hiɓe feƴƴina maakuuji. Haray non ko huunde wootere remarque mi moƴƴa. Haa toɓɓe ɗiɗi, ɓe maaki ɗo. Fii o aéroport wonaa ɗo renouvelede. Buy sikkay jooni, ah non, ko nafoore, ko développement. Voilà ko ɓe maaki ɗo. E fii ɗi fooreeji men, takko saare men ɗo, ko wonaa bonneede, yimɓe no ara darna cuuɗi hay e pelle. Ɓayle alaa naa tagaaɗo, faamuɗo fow no anndi fello e binnde fello. Wurin na leydi ko laamu jey leydi. La terre appartient à l'État. Laamu jey leydi. E ko woni feƴƴirde calakun ɗo? Ɗum noon, ɗen toɓɓe ɗiɗi no hitti yam moƴƴa. Mi waawa feƴƴinde ɗo, fii haa ɓeyden faamondirde. Toreɗen cadre ɓe o région Labe. Ma région Fouta on fow, himmagol daro, fii ko ko ɓee ɗo fokkintini. Ko aéroport enen jogiɗen Labe ɗo. Wonaa aérodrome dey, ɓe faalaa non bonnutude. Buy sikka ɗo ko ballal ɓe woni, ɓe bonnita ko woni aéroport kon international. Ɓe watta aérodrome ko hélice woy ara cippo. Hara ko hélice woy kadi gouvernemental tun, ma avion woy tokosoy. Pellet, sa ndaari piste wingi, a ndaari kadi ɗuma on. Hein? Ka fuɗɗi ga haa ka nde gaaroyta ɗo. A taway ko aéroport ƴettaaɗo dimension sur plan international. Aduna on fof no reconnu. Darde noon ɓe inna ɓe waɗan nden, buy no welto ɗo, sikka tawa ɓe ɓurtay woni bonnude, ɓurtay woni fallude. Heɗitoɗen ɓe. Partage on men jeeji on. Ils ont coupé 500 mètres. Je voudrais répondre à l'inquiétude. Subhanallah, ça c'est grave. 500 mètres. Déduit. Ko duwano 500 mètres. 1 fois 500 mètres. Kuppiya e aéroport. Kelɗi ɓe arde ɓe walla e woni. Du représentant du système des Nations Unies. Le viol. Mais ils ne sont pas les seuls à s'en inquiéter. Et c'est inquiétant et grave. Il a parlé également de la déscolarisation. Non. Oui, c'est la pauvreté qui amène cela. Sortir des enfants, les donner en mariage. Ce n'est pas normal, c'est vrai, mais quand un père a peur de ne pas pouvoir nourrir son enfant, trouve quelqu'un qui peut, suppose-t-il, lui donner à manger, évidemment, va dans cette aventure. Et justement, au système des Nations Unies, nous avons eu vent de la suppression du poste régional du PAM ici à Labé. Des enquêtes ont été faites par des gens qui, en fait, ne comprennent pas ce qu'est la pauvreté. La pauvreté, ce ne sont pas, la richesse, ce ne sont pas les immeubles qui montent, qui sortent et qui sont là à Labé. Ce n'est pas ça la richesse. Est-ce que hiɗon nande faransiire nde? Ko Fulɓe Fuuta ɓen buy sikki. Ko buy waɗi e ngaandi mum. Ko buy waɗi e fondo mum. Ko ɗum waɗi min ko mi faala ka mbuuɗi naatta. Ko ɗum ɓernde an nden woni wullande. Ko honno mi heɓirta nokkeeli jowi, jeego, haa 10, tawa ko entreprise, hay so ko tokosoy mooni, mooni. Ko jelu darni cuuɗi mum ɗo, tawata ɓe alaa idée, haqqil, sincugol ngalu ɗo, ko ɓe waawa honde ɗo, ɓe wona e ɗen ngal. Ko étage ji jelu woni e nde saare, tawata joom mum duuɓi 15 ila darni ɗum, ronku plan fii no arta tabitira ka mum, sinca ngalu wona e ɗen galle. C'est grave. Naa darnugo suudu woni hettaare de. Wonaa darnugo suudu woni ngalu. Yo Fulɓe Fuuta, ko sikkuɗon, naa ɗum woni ngalu de. Yo. La richesse et la pauvreté, c'est surtout les femmes, les enfants qui sont dedans, qui ne mangent pas ou qui ne mangent qu'un repas par jour et ne peuvent pas amener leurs enfants à l'école. Eɗen anndi Labe ɗo ko wona defeede e galleeji. Ayyay galle wii ko subhanallah. Arɗo salmini ton arɗa o ko ɓeynata addane mo hiraande nden o nokka. Tellement que les gens sont pauvres. Galleeje njaneele ɗum no darna, no makiya, no laaɓa. Arɗo on salmina a siɗɗo maɓɓe. Eɓe zakari addaniiɓe hiraande nden, mbuumito hiraande nden ɗon ɓe nokka. Tellement que les gens sont pauvres. Ɓe wowlay fii hiraande nden nana, annda ko honno nokkirta. So tawi non ka jon hakkil, ka goɗɗo wowli ɗum woɗa anndi na ko nokkete banda. Jama on ka saare ɗo, cuuɗi no woodi, ndaare galleeji. Mais naatu yiya ko defete ko. Yiya no wona ñaamireede non. A wulla ya fankata. Tellement que les gens sont pauvres. Diaspora on ideeji maɓɓe fop, haqqille maɓɓe fop, haqqille jooɗiiɓe ga fop. Jooɗo ɗon ko rema darni cuuri. Jooɗo ɗon ko rema soodi tere. Jooɗo ɗon ɗa darnu. Darne yawa. Darne. Wona Kura ko ka amen, misiide amen nde oto laaɗa. Sa yehi Côte d'Ivoire wona on village ɗon a taway butikaaji 10 Fulɓe e Mauritanie. Minen Kura ko e Didad men alaa boutique. Gooto heɓaali on non idée. Acci mi ara ka amen ɗo. Parce que o jama ɗo fuu ɓeeɗo huutoray sukkar. Ɓeeɗo huutoray Lipton. Ɓeeɗo huutoray ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ɓee no hatonjini e liƴƴi kecci. Ɓee no hatonjini e gerto. Ɓee no hatonjini e ɗum ɗo e ɗum ɗo. E acci mi ara mi udita boutique ɗo. Mi sarza haa heewa. Mi ne'ora ɗo dammi. Mi wona ka an ɗo. Mi tutora leɗɗe. Qui a cette idée? Darni, darni. Buy no sikka darnuɗo suudu o haray déjà fii makko gasi. C'est ça, monsieur le représentant du système des Nations Unies. Nous comptons sur vous pour que ce bureau régional de Labé ne soit pas fermé. La région de Labé est la région la plus pauvre de Guinée. Aucun. Wo région Labe o. Si wiyaama non région Labe, ko honɗum faamuɗo? Yo nganndu kadi o taƴaama, o ɗoyitaama, doole makko ɗen kuntitaama. Région Labe o no hawniya, hari si wiyaama région Labe, taw yeggutu Kundara, taw yeggutu Gawal. Ɗiɗo fof ari ko e nder Labe laamora. Administrativement ko Labe. Jooni noon ko militairement ɓen ɗon ɓe laamora Labe. Amma administratif ko Boke. Lansana Konte waɗi ɗum. Si wiyaama région Labe on hannde ko Leeluma, Maali, Kubiya, Tuge e Labe. Région Labe on. Ko ko ɓe maaki ɗo, Allah na tagaaɗo. Marɗo hakkil fof no anndi. Région Labe on, la région la plus pauvre en Guinée. Min hay jotto mi ɗo, min na Labe ɗo, menen ko honɗum woni nafude leydi ndi? Ko golle honɗe men woni waɗde? Tawata vraiment ɗum non, tawa fof dogana e nde moƴƴere ka men ɗo naɓa ka mum nafitora. Maa men itta ka men, men naɓa ka maɓɓe. Min miɗo lanndi ɗum. Na ñande, alhamdulillah, kam yahata ɗo Funjun to mi yiɗon camion fokkitinga Konakiri no yowi kobo kobo, no fokkintini Konakiri. Parce que ɗum no mi anndi ko Konakiri ɗen kobo koboje ɗum fokkiti. Kono c'est peu. Hay boofo e gertooɓe ko men woni produire ɗo, ko yonay ko men ñaama. Parce que hoya no satti. Ko goonga. Seede ko goonga, ko Labe woni centre on. Labe ko hoolori ko njulayaaga. Sooda yeyta. Centre Labe on. Ɓe Maali ɓen no dogi ari jooɗi Labe. Ɓe Leeluma ɓen no acciti Leeluma, watti Leeluma pakkeeji e caabeere, no arti jooɗi Labe. Ɓe Tugeeki ɓen kan wowltaako. Ɓe Kubiya ɓen kan denndon. Ɓee ɗoo fof no hawki ka mum. Si wonaa jooɗiiɓe Labe, no jooɗi Konakiri, no jooɗi Sigiri, no jooɗi Gegedu, no jooɗi Zerekore, no jooɗi Kanka, no waɗa njulayaaga. Ka maɓɓe baasal sifotaako. Ko ɓe hoolori mbuuɗi, ko ɓe anndi si ɓe heɓi wo ko soodugol terre, ɓanta suudu. Kamɓe ɓe anndi hettaare sori, fenaande. Si yimɓe no hetti ka ɓamaandi maɓɓe ni ndarta. Si yimɓe ko goonga ko hettiɓe, ko nutrition maɓɓe on, ko ɓe wuuri kon, faggande maɓɓe nden, ko nden ndarata, ko ɗon anndata si ɓe no wuuri. Wala ko ɓe maaki ɗo no hawni haa nde baabiraawo ƴetti ɓingel mum okkitiri dewgal, bone ma Allah maafunde ko ñaame. Yaltina on lekkol okka mo peera, hara baaba on no anndi ka vision mum. Haa ko ñaame woni alaa, haray ɗum no hulɓini. Baasal ko haa ɗon hatti bandiraaɓe. Aucune industrie, aucune usine, absolument rien. Mais e yo industrie, e yo usine. Ɓe nano courant tabita, ami anna on so ngannda. Onon patron ji jooɗiiɗi Conakry partout no udita usine ji ɗum a yoloma yalama. Awa Labe no mari courant ɓuri Conakry. So ngannda, menen courant no woodi 24 heures sur 24, 7 sur 7. On to usine ji mon ɗi woni? On to transformation ji mon ɗi? Gaa no ɓunni, climat on no moƴƴi. On to wonno? Hay demal ngal honto wona? Honto wona? Hande Timbi no nafi Lagine ɓuri région Labe no diidori wayda. Timbi Madina pet. No mari importance, no mari nafoore himmunde ko nafi leydi Lagine e wonɓe hay yaasi gaɗa keeri ɗi. Labe gonno heddori hande. Honto nayɗi woni? Ley kanso fof yahee fayda jindo. On heɓata fedande kosam. Honto hettaare nde woni? Yeru woodunoo ko fof yeeyitaama, yaaraama foore, yimɓe no doga, annda. Et c'est ça la pauvreté. Donc nous comptons sur vous pour que vous fassiez ou que vous preniez connaissance des statistiques ou de visiter ceux qui logent. Ce sont les gens de la diaspora qui amènent investir ici en prévision de leur retour éventuel. Monsieur le gouverneur, il y a également une doléance que nous allons vous poser. Elle ne vient pas de tout le monde parce que il y a un adage qui fait croire aux gens que quand tu construis une prison ou bien un cimetière, soit tu es mis dans cette prison ou bien tu meurs. Évidemment, c'est la mort que... Haray o yi fanunde maɓɓe ko ɓe faala sappanaade gouverneur on ko. Ni kadi commentaire ji mon, le moment que vous êtes préfet, où est votre plan? Ɓe annda hay ko woni rôle e den préfet. Ɓe annda ko woni gollal préfet. Ɓe sikka gollal préfet ko fi waɗugol laayi, ko fi waɗugol piiji. Afala taaqilu, no ngala haqqil. On annda fi administration. On annda fi ɗum, ko honɗum commentaire to yolma, yalma. On nani ko ɓe faala maakude ɗo, ɓe yanyi seeɗa ɗum. Fii kon prison hun ñakan hun woni ko Labe ɗo. So yii yimɓe. So yii ko kaso darnanongo fewndo, mi annda si wonaa temps colonial. Ngo kaso ngo mi haynotoo ka Labe, binde hôpital. Ɗum ko daranoo no fewndo temps colonial. Ɓe men wondunoo sûreté transfert no Labe. Ko yiite laaɓunge, bandiraaɓe. Fewndo ɗo ɓe to ɓay no ɓuuɓi hara yiɓe jam. Kono si ko tampere. Kadi ɗo e marde courant, kamɓe ton ɓe alaa courant. No mi humpitorno fewndo on saa'i. Sûreté Labe ɗo ɓe alaa courant. Ko mi oya humpitunoo men oya saa'i. Ɓe alaa courant. Berɗe ɗen kan ndaare tun. Si wonaa mboolo ko ɗo ko lutti kon, si a surraama ɗo ko fayda ko lebbi ɗiɗi, janngo mi arde men ƴawnama, men watta goɗɗo, men watta ƴi'e ɗen kadi. Gooto anndaa on to siɗɗo mum ikori. Foppu jiiɓitaama. Jooni ko on vision ɓe woni weeɓitande gouverneur on, heɗite. Dieu a fait de plus belles choses, c'est la mort où tout le monde passera. La mort. Mais on dit quand tu construis un cimetière, évidemment tu vas mourir. Et qu'est-ce que nous attendons? C'est la mort qui est certaine. Fow lamande. Yimɓe no waɗande haqqillaaji mum, mo darni kaso o naatay toon. Mo darni kaso, o naatay toon. Mo darni berɗe, aran hewti ko maaya, kanko attete ay surreede toon. Nane logique ji ɗi yimɓe jogii, banndiraaɓe. Nane haqqillaaji. Goonga maɓɓe non ko ɓuri fotude e labeede ko Alla waɗi ka aduna ɗo fow ko nde mayde. Rien que mayde nde. Patron, miski. Lanɗo, laamaɗo. Tout le monde. Kala tagaa kun, foofay kun, reway ka mayde ɗo. Woɓɓe wuuray haa maaya ko waasuɓe. Woɓɓe ko alɗuɓe. Kono mayde nden ko taasi mo bee yaray haa ɗonɗita. Goonga maɓɓe. Alaa ko ɓuri fotude e labeede ko Alla waɗi ka aduna ɗo hetti maaygol. Parce que fop maayay. Fop maayay. Les cimetières de Labé sont pleins. Ayo. Pendant que j'étais aux affaires, au moment de Ebola, j'ai rencontré mon ami, le professeur Ki-Zerbo, qui était le représentant de l'OMS. Non. Je lui ai fait une proposition parce que les enterrements devraient être sécurisés. Les cimetières sont pleins. J'avais fait une proposition que j'ai transmise au maire d'alors et que les deux trouées d'envol du côté de Tiangué et du côté de Maléa, c'est-à-dire d'autres parlons du CFL, qu'on en fasse des cimetières. Il était prêt, monsieur, docteur, le professeur Ki-Zerbo, à nous accompagner en finançant. À l'image, vous qui avez eu la chance d'aller, de visiter le monde, à l'image des cimetières qui sont à l'étranger, qui sont parcellés, qui sont Numérotés. Numérotés, où tout le monde, avec des allées, peut aller rendre visite à son mort, ses proches. À son défunt. Tous les cimetières de Labé sont pleins. Il n'y a plus d'espace. Ɗen anndi ɗee balɗe ɗo tigi ay Fuuta ka men ɗo, ɓe waɗanen reportage kamɓe, Moko Baajo men no ɗo, Salliijo men, fii ɗee berɗe boolo ko ɗo. Fii mahugol ngol. Cela veut dire, heewi alaa ko yimɓe ɓen surɗe. E jooni fii o jamaa on accu mahugol maandingol. Cela veut dire, si mi surraama ɗon, wonoyi 3 mois, ɓe aray tun ɓe ƴawnammi. Ƴi'e an nden ɓe wallinaɗaa, ɓe watta goɗɗo, ɓe waɗa. E jooni non ɓee ɗo fewndo ɓe wonno préfet, awa, ɓe juunono démarche ji fii no nokkeeli ɗo, leydi tawata ko leydi laamu, fii no ɗi wattire berɗe. Ɗaɓɓi kadi fii ko waawa finansude, fii haa waawa waɗde organisation labaaɗo, tawata mo bee surrete, kadi hara ko yer yenaande on tigi nden tun waawete maheede, numérote, tawa mo bee no anndi ɗo ko siɗɗo an. Si wonoyi duuɓi, duuɓi, ay ñande arɗa o a taway ɗon, juuroɗaa on tigi. Ko wi'aɗen ko wo mayɓe ɓen no soti wuurɓe ɓen goy. Donc, si toutefois, parce que la terre appartient à l'État, que ces deux trouées d'envol, ce n'est pas pour des habitations. Si un avion tombe un jour, ben, il tombera sur déjà ceux qui sont morts, mais pas les vivants. Donc, on en fasse deux cimetières. Un cimetière du côté de Tiangué, la trouée d'envol de Tiangué, pour les résidents de l'ouest de Labé. Et un autre cimetière du côté de l'est pour les habitants de l'est de Labé, où un carré pour les catholiques et les autres confessions seront réservés. Même les catholiques n'ont plus de cimetière. Non, non. Le cimetière qui est là, c'était le cimetière colonial. Il est archi plein. Et surtout, leur façon d'enterrer n'est pas comme La ilaha illallah. Le cimetière qui était là. Fewndo colonisation. Ɗum kadi ko chrétien ɓe ɓen e catholique ɓe ɓen. Chrétien ɓe ɓen e catholique ɓe ɓen. Naam. Aleykum salaam. Ko ngal addoto. On faami ɗon? Ila tan colonial, tan porto. Chrétien ɓe ɓen mari ɗi ka berɗe ka saare Labe ɗo. Jooni déjà ɗum fof uddino, place ji lanni. Place ji lanni. Ele o idée ɗo ko idée moƴƴo. Ko on tumɓay ɓe détaillanali en, ko honno hanno ɗum laato? Ko honno hanno ɗum laato? E nii nii, o gouverneur ɗo, o waawataa feƴƴinde ɗum fii yo kurukurunne, ɗi nokkeele ɗiɗi ɗo, waawa hettaade, waɗe aménagé, waɗe kurji haa moƴƴa, waɗe ka yimɓe wattine par ordre. Hara kadi naargol ko mi yiyata berɗe bolo ko ɗa. E ko ɓe ƴetta kanko tun espace gaburuuji tati, dala sane waɗane kaaro gaburuuji tati fof. C'est pas logique. C'est pas normal. À même la terre. Donc, ils sont mis dans des cercueils et, bon, ben, ça occupe beaucoup plus d'espace. Il y a cette doléance que nous vous présentons. Il y a également l'environnement. Les gens sont en train de détruire l'environnement. Ici, à Tchalakoun, c'est une forêt classée. Une forêt classée. Elle est classée depuis 1947. Vous allez aujourd'hui et vous verrez les immeubles qui sortent de terre. Comme ça, hein? La dernière visite du ministre de l'Environnement, quand Awa hewtii, on njaaraama. Mi yetto ɓe jooni kadi. Ɗo, kala kun ɗo. Yaw yiya. Fulɓe Fuuta no ari darnugol e fello. Janngo, janngo ɓe ara, "Yoo, hay ka men, ɓe no lanni e yawaade, hay ka men." Eh, si en anndaa fii laamu, en annday. Ko yaɗe wooɗe naati e business leyɗe. E darnugol ka darnetaake, soodugol ka soodetaake. Continue. Ils peuvent témoigner, mais c'était déguerpir tous ceux qui sont là-bas. Parce que la terre appartient à l'État. Et même, il y a une chose qui se passe, la délégation spéciale est là, leurs prédécesseurs ont construit une fosse septique pour enfouir les eaux usées. Et il y a des gens qui se lèvent pour dire que oui, ben, comme ils habitent là-bas, ça va polluer leur puits. Ce n'est pas vrai. Non. Donc, il y a à Daralabé, la forêt de Daralabé est en train d'être coupée à tour de bras. Ɗon anndi on forêt classique, forêt labaaɗo wonɗo Daralabé. Ko haanuno haana hannde Fuuta, chaque sous-préfecture, maa chaque district, hara no marno sifa on mo mi yi'i Daralabé. Ka dogata près de 1 kilo, maa ɗum près de 500 mètres leydi tata fof ko leɗɗe, ɗum no foti no laba. Eh, honno yimɓe ɓen faalaa jooni? Hay ko en waɗa kon ko en boni. Ko non nde ko a wo ko en julɓe enen. Enen ɗo ko en lancu fof, bonnen nature on fof feƴƴen, accanen ɓiɓɓe men on ɗum e taaniraaɓe. Onon wonɓe landaarde, ko mbo e mon hannde tuti leggal? Kono si yani ɗo fii suudu, haa o leɗɗe, leɗɗe ko honto heɓorta ɗo, siga village ji kan, jooni gooto alaa sodde. Ko seeko ɓen machine, a seeka no elan ɗe leɗɗe ɗo, ko menen jeyi. Ka binde caangol amen Dombele ɗo, seeke. Waaw. Ane de o ko menen jeyi. Kaawe. Ils sont en train de tout détruire. Et pourtant, c'est celle qui nous apporte. Il a parlé de pollution, le représentant du système des Nations Unies. Parlé de pollution, le représentant du système des Nations Unies. La poussière, regardons tout. Mais c'est celle-là qui reste encore et qui nous apporte un peu d'oxygène. Donc, c'est une inquiétude pour nous autres autorités religieuses, parce que dès qu'on arrive, on dit c'est machin, c'est tel, c'est tel. Nous comptons sur vous, comme vous savez le faire. Jam e kisiye mon, haray mi salmini on toujours, haray en torike cadre ɓe région on. Wanaa non région Labe on tun min mi tori ɗum ɗo, ɓiɓɓe Fuuta ɓen fof. E kippugol wallito fii aéroport on no wonira aéroport. Si ko dénoncugol dénonce on, so waaway rewde ley rewon kala ka rewetee fii haa hewta ka duwaa hewteede ton. Ɓayru Alla na tagaa. Wallahi, contratji ɗin no waawaa signeede. Haalde fotte. Respectugol ko haaldaa kon fof. Entrepriseji ɗin ɓe ara ɓe waɗa ko ɓe faalaa, ɓe waɗa yiɗi maɓɓe. Alla ko seede. Tooñee non laamu ngun. Ɓayru laamu ngun, lamminaaɓe ɓen, halfinaaɓe mo, ɓe no waɗi golle mun ka bureau tun woni kañun. Kañun alaa droit yahugol ka terrain, darta piiji. Haray ko teddungal ɓiɓɓe Fuuta ɓen fof. Parce que ko ɗo marɗen aéroport koy. Maamu, aéroport no ton? Aéroport no Maamu? Alaa. Sikka hay aérodrome no Maamu. Sikka hay aérodrome. Est-ce que hay leydi fii aérodrome mun no acca Maamu? Sikka. E jooni non ko ɗo en fof marɗe. Ɗo si avion cippi ɗo, paf, allez, oto ƴette Maamu, Pita, Dalaba, hein? Paf, Maali, paf, Tuge, Kubiya, e ka wiyetee Leluma ɗon. Haray en torike cadre ɓe ɓen. Ko sifa ɗii piiji ɗoo duwaa immaneede. Wata on jooɗo haa ɓe ɓuyta. E piste Labe on 500 mètres, ko duwaa golleede haa Labe. Ɓe waɗa maguyoore ɗum ɗo. Ɓe ara inaugurer ɗum. Labe heɓi aéroport, Labe. Tawata wo, ce n'est plus aéroport, c'est aérodrome. Parce que mesure mun on fof ko respecti fii aéroport e nder aduna on fof. Piste wanngal, ko avion je ɗen dogata ɗon, so ndaari tun espace on, on taway si gollaama, haray ko golle moƴƴe. Ko aéroport tigi tigi, haray mo aduna on fof respectata, mo aduna on fof teddinta, mo kala ko waawata cippinde avion mun, hara no wondi e sécurité gaara. Kono kun entreprise kun ɓe jonni waɗugol golle ɗen, ɓe janfaade dow nani. Haray non, Ela Safiyullahi, ɓe aamaali yeeso gouverneur on. Yeeso makko baaɓe fof dénoncugol ɗum. Haray onon luttuɓe wonirɓe Conakry, jibinande o nokku patronji ɗuma. Imme, ɗum ɗo laarni de, si yaari ni haray moƴƴa. Kono non mbay mo be ko haaju mum on maapini, ɗum jokken mo be haaju mum. Commentaire ji bus, a ndaari ɗo, commentaire ji la'ifu. Mbe, awa, quand vous étiez gouverneur, ko honno waɗɗon ni e ni? Ke ndaaren commentaire ji seeɗa. Kono no woodi finuɓe. Ayru yimɓe ɓen ɓe anndaa ko honno woni rôle gouverneur, ma préfet. Voilà, oɗo dey ndaare ko Ceerno Saadu Tulel. Lorsqu'il était préfet de Labé, qu'est-ce qu'il a fait pour la préfecture? Nayi. Ene, waɗugol aéroport, hôpitaux ji, darna prison ji. Darna. Ko ko ɓe waawi ko ɗaɓɓugol sabu, wona ɓe ko ko ɓe sifii ɗo. Ɗaɓɓugol sabuuji ɗin. Surtout si tawi rewa adi. Haray ko ɗum min salmini on, ko ɗum addini min anndintingol ɗo, onon wonɓe soodde terrainji e leydi Fuuta ndin e domaineji État on, taw sikku laamu ngun alaa ga leyɗe, e binde pelle waɗugol cuuɗi, ɓayru onon on hollaama wondema ko cuuɗi woni darnugol suudu woni hettaare, minen min anndini on ko fenaande, wonaa ɗum woni hettaare. Lasafillaahi kadi ɗo ɓe ɓangini ɗum, wondema a yi'ay galleeji ɗin no laɓa, kono sa naati ton a yi'i ko wona ñaameede kon, a yi'i maafoy wona koye defeede, a wullay a fankataa. Jamaa on hettaaki. Diiwal Labe ngal, jamaa on hettaaki. Jamaa on no sali soɓe, no suɓi yaadu, puynda. Kadi ko région Labe on ɓuri wonde vide. Population on fof no dogi yalti. Fof no dogi yalti. Ka yaaruɗaa wo a yi'ay yimɓe Labe. Ko yaaruɗaa e aduna on wo. Hay ka a miija. Ɗon nana fii Oman, yahee Oman. On yi'ay ton ɓe ɓiɓɓe Labe. Tawata kadi wonaa 10, wonaa 20. Ko cappanɗe. Oman, Yemen, hay Pakistan yahi. Ka yaaruɗo aduna on yi'ay mo Labe. No hawniya. Ɗen mari wa o climat wa. O deeƴere ɗo tawata jama on no sali wakkilaare, sali progrès, sali soobe. No salii ƴettugol jawdi mun ndin sinca ngaluuji, e no suɓii ɓantugol cuuroy, cuuroy koy hoɗirtaake, toujours continue wonugol ka yimɓe, alaa idée fus, alaa mentalité fus, alaa expérience hay e gooto waawayɗo ɗum artirde ka mun, tabintina ɗum, sinaa darnii cuuru, ko yo wonu ton haa wona mawɗo tawa fus ko gayni alaa, arta ka mun ɗo wonta njofoojo, tawata hay fewjintaake, fewjordotaake, hikkintaake. Haray vraiment wattani yila. No, min ko image mi yi'i, kono si Allah jaɓi mi yahay. Ko gonga ma, mi yi image ji Tuge. Mi yi image ji Kubiya. Leeluma kan kon ko mi ɗon, no bonni mi hakkil. Min, wona ɗum fop min ko sous-préfecture mi waɗayno. Billahi wallahi. Hay yimɓe ala. Min miɗo waawi ƴettude, mi no waɗa Leeluma préfecture. En tawata hay 50 000 habitants. Ah, yeah. Ko mi yi kon, c'est tellement grave. Ay, non, gonga wona ya wol gonga. Oh, gonga, saboti ɓe ɗo. Oh, oui. Regardez. Oh, mais nos parents aussi. Omar Gonwindi, mais nos parents aussi doivent arrêter de forcer les enfants à aller chercher à l'étranger. Qui t'a forcé d'aller? Enen pay ko ngamen no artude balɗe o. Min ko 2010 mi yawno. E mi yehi aventure, mi yi'i ɗaɓɓere on, mi yi'i piiji ɗin. Jemma mi waaloto min tun mi wulla. Surtout ñande goo mi ɓadi mi ndaari journal Lagine, pay ko won kun kerewani. O yahay ka lekkol, o arta, o yaha ka mbayla. O yo yahu ka mbayla, o tafa keriije e soliiji ko jasirte o jaman e piiji. O yeeya, o finansa lekkol makko. Ñande mi ndaari ɗum, tawi ɗen balɗe on fof ko wullugol. Mi noddi baaben am, min mi artay mi fuɗɗito ekkol an. Alaa ko mi gera. Ɓe inni, "Non, non, continue, nani ɗaɓɓere nde wakkilo. Wakkilo ton, ayo mi haalanno on yo on jang." Ɓe joɗɗinayno men, ɓe inna, si miɗo waawuno seekude nde ɓernde an, yon ko mi miijani on, yon ko mi faalana on. Inni on jangayno. Mais min sali, min sali. O tigi yaltiri l'aventure à l'âge de 20 ans. Yiltitagol ɗon kadi fuɗɗito lekkol, c'était retardugol ma. Ɗum on kunɗaani ki. Arti, micro on kunɗaani. Awa jooni en yewtay fii ɗum non, ko honno investi. Parce que min ko enen yaltuɓe ɓen, ko min ko enen mi faalaa, ko enen arata moƴƴina ga. Enen yaltuɓe ɓen. Ɓen ndaara micro on ɗin mun kun ɗo. Enen yaltuɓe ɓen mi tanƴini enen en fijirta lakkere men nde. Jooɗiiɗo ɗo waɗata. C'est bon maintenant, non? Ko enen waɗata mema itta. Mi régli songo. Songo ngarti ka. Songo ngarti, ala. Wona min ndaarini ɗo ko ko moƴƴini ɗo hanki. Ɗum ɗo tun wallahi si oɗo woni ñolu ngun ɗo e nder balɗe 16 ɗo. Ɗum ɗo aawanay lan ko fanɗi wo leɗɗe 500. Mi waaway waɗde ɗo pépinière leɗɗe 500 haa leɗɗe 1000. Mi danko ɗon haa ɗe hewta. Mi moƴƴina wa mun kadi laabi ɗiɗi. Mi moƴƴina ɗuma aawa. Aawen ka men ga. Si mi aawi kadi, tawa kene mi yahay mi waala to. Mi ñalla ton, mi hiira ton. Hannde ko yaara e fulawaaji ɗi, o connexion woodi. Ƴetta téléphone ma, yaa wona ka plantation. Hippa, dankoɗaa. Toroɗaa Allah e mum ballal. Juula waqtuuji ma ton. Waɗen progression. Labe ne doit importude lemunne. Labe ne doit importude mango. Kobo kobo, partout dans le monde. Labe ne doit importugol mandarine, goyave, papaye. Mais, si yimɓe woni tawi ɓe alaa ka jasete ko leydi, ɓay le ɗum ɓantata leydi aduna, ko ko yo ton o ressource ji, ndaare ka woni ton. Yahe yon bokke. On wullan vangata. Yahe yon bokke. Poussière wi, e tampere. Yiyon entreprise ko woni ƴawnude milliard ɗi nafata. Ay hoore leydi ndin, ko ɗum golleten. Ko ɗum gollete wuuren. Are ɓe ɗo, salade wala ni? Awɗa ho fuɗe, ɗin waɗa barki. Salade. Eyyo, Allah. Ɗum ɗo ko ñolu ko min attino moƴƴinde ko yi. Kañum ni. Kañum ni. Ɗum ɗo yande ko waɗɗa e remuru o moƴƴay. Ko ɗum ɗo peti ɓarde solution. Parce que ɗe weela. Non Alaji Safirlaaɓe o nani men seede. Ko wona defeede ka men ɗo ko. Ma on jama on hettaaki de banda. Haray ko yaltuɓe ɓen ndaarata hakkille ka ɓe woni ton e ideeji ɗin. Ɓe ƴetta ɗum ɓe arda e mum. Ɓe holla ɓe ga ko soobe jokkete. Parce que ɓe ga, ɓe ga no itila. Itila feƴƴiti. Sifotaako. Sa yi peti on kun 20 ans. Paykun ku yaata l'école. Hikun habbori koto ma kun 50 dollars ma 100 dollars. Andi fetere, fetere hatti ka. Fetere ko haa ɗon hatti ka. Haray jamaa on be immo. Ko ɓiɓɓe Fuuta ɓen fow. Taare Timbi Madina. Timbi Madina na jaama wona. Na jaama wona jasere Timbi. Ken wallam ɗo. Miɗo jooni Saliu. Inallo. Ɗo rimside. Aɓe mi holla on ɗo jooni. Moɗoɓe ka pomdeteeje wala. Taw si primal vidéo. To kadi ko 3 mois pet. Sa waɗi ko du'a kon. Ba tolle muɗi. Illa tolle muɗi. Iɗu no nafude. Timbi no nafude ɓuri hande région Labe. Kadi wonugol inna mi wona e gaɗa mi investisa ga ko ɗaynitagol. A goto waɗ ɗum. Tentini yimɓe tabituɓe ga ɓe jindaali, ɓe yangaaki, ɓe annda hunde. Wala fijiri ƴettugol mbuuko e maada ɗo. Illa golle ngare a yoli. Are. Hay Timbi ɗo dunkiije maɓɓe ɗen, pakkeeje ɗin, surtout ceeɗu ɗo. Kamɓe anndi ko ceeɗu ɓurata remirde. Sa en ndungu a taway ɗum no waalori ni, gooto, gooto. A haalata ɗo kamɓe kadi wona ɗum ɗo si ɓoraama ɗo. O pompiteer ɗo ɓe doit préparde kaaba on, ma ɓe prépara maaro. Sa wiccoy ɗo maaro, a waɗata engrais ɗo fus. Wiccoy ɗo maaro ma, a yii ɗum ko daƴƴini, taway ko neema. Gese ɗen e nder Timbi Madina fuu. Meɗen ɗo fus jama on jokka men. Wona remeede ka sera woy ɗo. Wala wadde sooɓe. O Timbi était loti par les ressortissants de Timbi. Courant et l'eau, zemi. Ɓen no mari courant harana hande. Kadi marɓe ɓen no ari waɗi ɗaɓɓi sabuuji no soofinani on ko wi'etee kon conservation ji moolanaaɗi. Si a soñitii pomme de terre ma ɗen ɗo, a ndaari a tawi ni ko 7000 kilo, maa ko 6000, sa yeeyi a yaltata. Iɗa mooɓude fof naɓa ka ɗumaaji ton, maro ton. Nde aroyɗaa wo ko yoɓoyta ko 6500. Ko mi humpitii ko 6500. Saakun kun yoɓanta. Woni ton 3 mois, aroya on yoɓa 6500, yaltina. Ay waɗoyde ton haa tawa sa yeeyi 9000, 8000, a yaltay. Nini ko 10000 fewndi ka saare Laɓe ɗo. Kilo hum pompite. Nini kala attiiɓe yaltinde ɗo, ɓe nangay kaalis. Net. Net kadi. E kadi ko golle de 3 mois. Ça, c'est grave. Ko woni ton, risque no e pompiteeri e muraadu moƴƴi. A heɓaali awdiiji moƴƴi, hawrondiraali e mum. A yaltoyta prix carton. Aray men acciti on. Aray ndobbo kon no woni présent. Menen ɗo ko ɗum ɗo ma pin men honno men heɓirta nokkeeli buy ka mbuuɗi heɓoto. Hara rentabilité ji no woodi on tuma non men si ɗum ɗon mbuuɗi heɓi ke men darna suudu no. Voilà. Ndobbo labaako bandiraaɓe. Ɗo kadi keɓe e leɗɗe ka men ɗo waɗa yiya on. Hee. Taare. Est-ce que ɗum ɗo ko taalini? O ine bannan? Taalini? On sutaaki ɗum ɗo? Ɗum ɗo ko men ɗo? Hee? Ɗo ɗum golla bandiraaɓe. Yii. Goonga ɓeya golle moƴƴe ko awdi joom mum. Ɗum ɗo kadi no mari nafoore moƴƴe. No rawnaade, no rawnaade. Ngal ɗo ko koloma, ɓe komandi kono mi ronku taw ɓeydiiɗe, parce que so a naɓi gootal ɗo are paasi ɗin welaa fii. Koloma. Ngal yaata. Donc si min heɓayno hay si ko ɗe ɗiɗi min naɓi ɗon si min jonni ɓe 50000 ɓe salta. Kono si mi naɓi ngal ɗo tun ɓe daro ɓe alan ko 50000. Est-ce que marsirayno? Marsirta. Kono si mi naɓi jooni ara ko ɗe ɗiɗi mi ala termude ko 20 kilo wa. Ko ɓe koloma soodi ngal. Ngal ɗo kadi ko kollangi nga fokkiti. Ngal jooɗi ngal ɗo. Kollangi ngal ɗo. Kollangi. Moi, je propose qu'on crée une association pour l'agriculture et élevage. Tentini o élevage. Élevage on boni Fuuta billahi. Yee, ma taw si fanaa. Mais avant tout, il faut former les gens. Il faut se former. Fii o ne'ugol. Ay buyno sikkude ko naɓugol nayi on accita ka buruure, ka geenal woodi wo. Ɗum ɗon feƴƴiino jooni. Feƴƴiino. Sinon, à Banankoro, wallahi, mon père a cultivé là-bas de riz. Mais il y a certaines gens, hene, sont venus brûler tout, wallahi. Menen le, ay Banankoro, ari ko keri kimmen wuri goy. Ari maɓɓen koye remude, ko ñaamete kon koye remi. Ko non nde woniri Fabelo, wallahi, c'est pire. Pâte d'arachide. Jilla e hunde. Ay, o ne'ugol, c'est moderniser ɗum ɗon. Heɓay golle, sukaaɓe en golla. Na'i ne'e, gerto, baali, be'i, piiji ɗin fof ta ko avec modernité. Tawa no woodi ka aawe geene ɗen, ka reme ndungeji. E jama, nani si miɗo wolde ɗo buyne, non feeti, jooɗee ɗo. Feeti, jooɗee ɗo. O jokke. Ay, nande on alaa yiide leyɗe Porto ko hettini ɓe kon. 20 kilo wanngal ko 390000. Ɗum kadi ko menen tuwa yeeyde ɗum. Hoya 20 kilo je ɗen. No woodi noon 18 je ɗo kadi. Koy ɗo fof ko 18. 18 je ni. Ɗee ɗo ko 340000. Ngal lewal ɗo ko 20. Ɗee ɗo kadi ko 20 je ni. Ɗee ɗo ko 20 je ni. Voilà. Ɗee ɗo ko 390000. Nga ɗee njaneere ɗo kadi ko 18 je ni. Ɗee ɗo kadi ko 340000. Koy ɗo woni 12 woy koy. 12 kilo je ɗen ni. Koy ɗo ko, koy ko 235000 koy ɗo. Ɗum ɗo ko 100000, 100000. Koy ɗo. 100000, 100000. 100000, 100000. Ɗee ɗo on ko 20 kilo je. Ko ngal ɗo tun non heddino, ɗum non nde lanni. Aray son contacté ko ay men contactude ka 627 49 06 04. 627 49 06 04. Ɗum ɗo kadi faalaaɓe o junja ka ñaamugol. Ba nafoore. Ba nafoore. Moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Contacté numéro on ka WhatsApp. Accon message.